Ассаламу алейкум, гьуьрметлу зи лезги халкь. Салам алейкум. Гьамвахънан хайир ишу, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу зи лезги багъри халкь. Къенин къуз чна чи ННТ каналда чи нубатдин гунуг башламишзава. И нубатдин гунуг башламишун паталди заз чи лезги халкьдиз квез са хъсан гуьрчег шиир кӀелиз кӀанзава. Амма куьне лагь хьи, и шиирдин шаир, автор вуж ятӀа. Лезги халкьдин арада зун даях я, зи лезги халкь Дагъустандин дамах я. Халкь дакӀанди заз хаин я, алчах я, чи лезгивал квадар тийин, лезгияр. Гьажи Давуд пайдах лезги рухвайрин, лезгивал хуьх, веси я чаз бубайрин. Даим тереф хуьх чун кӀани архайрин, чи лезгивал квадар тийин, лезгияр. Лезги халкьдин рикӀин къастар михьи я, адан тарих Шалбуз дагъ хьиз рехи я. Россия дуст тир лезги халкь чӀехи я, чи лезгивал квадар тийин, лезгияр. Вуж я и гуьрчег гафарин шаир? Гьуьрметлу зи халкь, и гуьзел гафарин шаир ингье къе чаз мугьман хьанва чи рикӀ алай гьуьрметлу дуст Владик Батманов. Владик, ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Вун, стха, атуназ и чи каналдиз, ННТ каналдиз, и чи гунугдиз, «Миллет» тӀвар алай, чун гзаф шад я. ГьакӀ хьана лезги чӀалалди, хайи чӀалалди за ваз лугьузва: вун атуй, рагъ атуй. Сагърай, стха. Ви гьал-кеф, ви дуланажагъ, яшайиш? Хъсан я, шукур Аллагьдиз. Дуланажагъни хъсан я. Жувни жуван уьмуьр кечирмишзавай инсанрикай сад язва, зунни яратмишунрал машгъул я. Владик, стха, чи жегьил шаир. За вучиз лугьузва гуьрчег, гьелбетда, гуьрчег гафарин шаир я вун. Амма еке къерият авай шаир я вун, жегьил. Заз вуна лагьана кӀанзава чи лезги халкьдиз, и гунугдиз тамашзавай жегьилриз, тамашзавай жемятдиз, вирдаз: вун гьина хьанатӀа, вун хайи чка? Зун 1995 лагьай йисан 16 лагьай октябрдиз Кьиблепатан Дагъустанда, чи Лезгистанда, лезги чилел, Мегьарамдхуьруьн райондин Хуьрелрин хуьре дидедиз хьана. Ахпа гьана мектеб акьалтӀарна за, 11 синиф. Мектеб акьалтӀадай кьулухъди зун Махачкъаладиз атана. Очно Дагъустандин гьукуматдин университетдин филологиядин факультетдин Дагъустандинни ва урус чӀаларин отделенидик экечӀна зун. Саки кьуд йисан къене гьана чирвал къачуна. Гьадалайни къецелай заз лугьуз кӀанзава хьи, гьа са вахтунда за Дербентда социально-педагогический колледждани заочно даказ чирвал гьанани къачуна, гьанани дипломни къачуна, гила алай аямда гьанани заочно даказ мадни за чирвал давамар хъийизва. Гьанани инани. Ина магистратурадав. И Дагъустандин гьукуматдин университетни акьалтӀарма? Бакалавр пешекарвал акьалтӀарна за, алай вахтунда ина и сентябрдилай геж хъувуна за магистратурада чирвал давамар хъийизва жуван. Сагъ хьуй. Ана Дагъустандин халкьарин эдебиятдин кафедрадин регьбервилик кваз гьана кьве йис кӀел хъийида мадни. Гьуьрметлу шаир, заз на лагьана кӀанзава, сад лагьайди, и кӀелунар, и синифар, ибур башламишдалди чи, яни, кеспи. Заз на хайи диде-бубадикай, заз ви буба Нафир стха чизвай кас я. Еке гьуьрмет авай кас я, гьуьрмет авай хва я чи лезги халкьдин юкьва, лезги халкьдин арада. Зин а касдин арада гьуьрмет авай са 15 йис кьван я. Амма заз на ви хайи дидедикай ихтилатна кӀанзава. Вучир кас я ви хайи диде? И вун хьанвай хайи ихьтин гуьрчег шаир чаз гайи? Зи диде вичин хизандихъ галаз са кьас ризкьи незвай, вичин намус пак дишегьлийри, дагъви дишегьлийрикай сад язва. Ада гьа вири са бязи дишегьли, дагъви дишегьлиди хьиз чунни хъсан чешне къалуруналди, хъсан тербия гуналди чун чӀехи авунвайди я. Вичин, чаз ада вичин уьмуьрдикай, уьмуьрдин тежрибадикай менфят къачуна, чаз аямдин писни хъсан къалуриз, чириз, четин чкадал расалмиш хьайила куьмек, гъил яргъи авуниз гьамиша меслят къалурзавай дидейрикай сад язва. Гьакела дидеди зи уьмуьрда чӀехи ва важиблу тир чка кьазвайди я. Диде вич варилдайвал кӀаник кӀараб квай инсанрикай сад я. Гьакела дидедиз саки са кьадар лайих кьетӀен пай ава, диде вич, гьама диде гьуьрмет авуниз лайихлу инсанрикай язва. Диде чи уьмуьрда чун буржлу яз амукьдай инсанрикай сад язва. Дидедикай саки са кьадар, 10-далай артух шиирар заз авазва, дидедикай кхьенва. Ви рикӀ алай шиир дидедикай чаз ван къвезва, ви шиирар на хайи дидедикай кхьенва. Вакай лугьуз жедан, дидедикай гьихьтин шиир лайих багъишнатӀа хайи дидедиз? Дидедиз гзаф шиирар бахшна за. Гьикьван бахш авуртӀани гьабур за тӀимил яз гьисабзавайди я. Гьикьван, вучиз лагьайтӀани диде даим тариф авуниз лайихлу инсанрикай сад язва. Ина са кьадар шиирар авазва, мисал яз килигна зун, «Хкведа зун» тӀвар алай шиир. Има и шиир кхьин паталди зун саки са кьве варз кьван хьайи тир хуьруьз хъфин тавуна жув икӀ, дидедихъ къаних хьун паталди, вил хьун паталди, гьахьтин сер жуван чанда, бейнида хьун паталди. «Хкведа зун». Шумуд варз я хуьруьз хтун тавуна, гьикьван вахт я, диде, вун заз такуна. Заз накь йифиз вун ахварай акуна, вахъ вил хьанва, акъатзу рикӀ, диде зи. Пашман я зун гатфар такур билбил хьиз, секин я зун лепе алачир муй гьуьл хьиз, гьамиша вун акун кӀан я ви хциз, вахъ вил хьанва, акъатзу рикӀ, диде зи. АватӀани вавай гзаф яргъара, хкведа зун геж тавуна мукьвара. Има дидедиз кхьенвай шиир. Гьадалайни къецелай икӀ има дидедикай гаф кватайла, заз лугьуз кӀанзава. Бязибуру дидедиз, чан аламай кьван, дидедиз фикир тагуз, гьуьрмет тийиз, адан рикӀ тӀар ийиз, адаз са шад хабар гун тийиз, адахъ гелкъвей тийиз жеда. Ахпа инсаният вич гьакӀ халкьнавайди я, садни и дуьньяда, и фана багъда даим туш, садни амукьдай туш, вири, вирида кьиникь, вирида кӀвализ къвезвайди мугьман има, мугьман жезвайди я. Ахпа им гьа темада кхьенвай тир за, «Мурад тир хва ахкун садра» тӀвар алай шиир има. Фикирдиз гъина за, ина гьихьтин тема ятӀа. Буюр. Яни има хва шегьерда ава, диде хуьре ава, диде хциз зенг ийизва, им алай аямдихъ галаз кьадайвал я. Салам, хва, вахъ вил хьанва зи, диде рикӀел аламан ви? Бес вуна куь зенг ийидач, са чар кьванни заз кхьидач? Зи гьаларилай пис я хьи, пис, зи эхир за ийизва гьисс. И мукьвара геж тавуна, хъша, чан хва, сасни кьуна. Салам, салам, азиз диде, агъзур кӀвалах ава гъиле, са арадилай зенгда за ваз, кӀвалахдик кваз жезвач рахаз. Са шумуд югъ къвез алатна, дидедин пак рикӀ акъатна, мад зенгзава хьи шегьердиз, зенг хъийида лагьай хциз. Салам, зи хва, гьикӀ ава вун, гишин яни, тух яни руфун? Зи вил хьана зенгинал ви, кӀвализ хкве рикӀинал зи. Зи гьал акьван хъсанзавач, заз килигдай инсан авач. Текдиз хуьре ялгъуз я зун, зал кьил чӀугваз мус хкведа вун? Салам, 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 диде, захъ авай сад, зенг авунал зун хьана шад. Валлагь, рахаз жезвач завай, кар куьтягьин гъиле авай. Няниз кӀвализ хъфейла зун, мажалдивди рахада чун. Ахпа дердер ахъая заз, за куьмекда, чан диде, ваз. Дидедин гаф сиве амаз, лугьур гафар рикӀе амаз, телефон ада хкудна, вичивай яргъаз къакъудна. Дидедин рикӀ тӀар хьана хьи, эхиз тежер кар хьана хьи, мурад тир хва ахкун садра, и кар патал зенгнай къадра. Вичиз тек пуд югъ амайди, духтурди и кар лагьайди, лугьуз хьанач авай хциз, тӀарвал ганач адан рикӀиз. Лагьай пуд югъ алатна хьи, диде чавай къакъатна хьи, гатфар са куьн кьиляй, ахъа хьана диде гъиляй. КӀвалин юкьвал вилер ахъаз, ала диде кафандик кваз, са арадилай хва ракӀарай хтана къуншид хабарай. Вилин накъвар тежез илив, хва атана дидед кьилив. Дидед чинлай чӀугуна гъил, кьве къуьнуьхди юзурна кьил. Ишел къене хьанач хьи кьаз, сасни ава метӀер гатаз. Гьарай-вургьай квез я гила, гьай тагайла чан аламаз? И гуьзел гафар лугьуна кхьена, стха, ваз еке аферин, баркалла. Сагъ хьуй, стха. ГьакӀ хьайила чна ахпа пашман жедай кӀвалахар авуна кӀандач, гьар са кӀвалахди чаз пакагьан югъ, эхир акуна кӀанда, нетижа акуна кӀанда, стха. Дидедин къадир, гьадаз чан аламаз авуртӀа, адан вилик, адаз гьуьрмет. Гьелбет, ада са юкъуз гайи нек, тербия чаз йисарал чӀугваз агакьарзавач. Гьелбет. ГьакӀни и гафар кхьиниз килигна за, чи хайи халкьдиз лугьуз кӀанзава, чи килигзавай тамашачийриз, чи жанабийриз. Куьне эхиримжи вахтар, гьуьрметлу зи халкь, куьне мус зенг авуна, и шаир лагьайвал, хайи дидедихъ галаз мус рахана, бубадихъ галаз куьн мус рахана? Куьне зенг кьван ийизвани хайи чилериз, хайи ватанриз, хайи диде-буба, вахар-стхайриз? Гьелбетда, и шиир дидедикай кхьенватӀани, амма еке рикӀ тӀардай шиир я. Фикир це, чан алама дидеди агъзур сефер зегьмет чӀугуна хайи баладиз. Амма балади япалан ийизвач. Гьа къе-пака, ахпа, ахпа, ахпа. Амма чандивай фейила ахпа мет гатун, кьил гатун. Бада гьакӀа, гьакӀа хийир авачир кӀвалахар. Гьелбетда, ви кьатӀун, фикир, стха, шаир хьиз лайих я, хъсан. Къуй вакай чи Дагъустандиз, халкьдин лайихлу шаир хьуй, зи стха. Дамах кваз на кхьизва, ва гаф лугьун. За ама и са шумуд чи лезги мярекатра за лугьун авурди я. Жегьил шаирар чна вилик акъудна кӀанзава. Жегьил шаиррин тежриба, гьабурун алакьунар чна къалурна кӀанзава. Гьам яни чи телевидениеда, гьам яни чи средств массовой информации, СМИ, яни гьанра къалурна кӀанзава. Ихьтин мярекатри, концертри, мехъер, мел-мехъерик. Вучиз лагьайтӀа, жегьилрин фикир къенин йикъахъ галаз кьазва. Чун алазва къенин йикъахъ. Жегьил, ам сад лагьана дуьньядал, им алай чи аямдин къенин йикъан шаир я. Ам вучиз лагьайтӀа хьанва и вахтунда, им гьадан девир я. Эгер чна лагьайтӀа чи агъсакъалар, абур яшамиш хьанва чпин девирда. Чпин девир къалурна абуру. Яни идеология, абуру социализм, абуру социализм килигна коммунизм девирдихъ галаз кьадайвал. Яни тахьайтӀа гьа Совет гьукуматдин девирда вилик квай, Совет гьукумат къведалди, гунуга гила фикир це на, гьа вахтар, абуру гьа вахтариз кхьенва талукь яз. Чна кьуртӀа шаир, чи ашукь Саид, ада кхьенва вичин девирдиз, вичин девирдин, девир къалурнавайди. Гьа шаир вичин девир, икӀ лугьун, лезгийри. Гьар са яратмишзавай кас, шаир ма, ам девирдин гуьзгуь я. Гьам гьа девирдин кьегьал я, игит я. Гьадан девирда хьайи татугайвилерикай, гьадан девирда хьайи цӀийивилерикай, а девирда хьайи вакъиаяр чирун паталди, чун гьадан уьмуьрдиз килигна кӀан, гьадан шиирриз килигна кӀан, гьабурал чаз чир жеда. Яни гьа Сулейман хьиз, Гьелбетда, Сулейман буба, Совет гьакӀ гьукумат девирдин, гьам Совет, Сулейман, чи Сулейман буба, гьам и Совет гьукумат жедалди кхьей тир. Амма хьайилан ада ахпа кхьена, и гьукумат девирдихъ галаз кьадайвал. Амма и къенин ви шиир хайи дидедикай, хайи чӀаларикай, хайи чиликай, за гзаф ингье, и за, на кӀелай шиир чи халкьдиз, чи халкьдикай на гзаф кхьизва, на фикир гуз чи халкьдиз кьетӀен. Амма вун атайла и Махачкъаладиз, меркездиз, на кӀелдай вахтунда къене чи лезги чӀалан, и Дагъустандин чӀаларин факультетда къене кӀелдайла, ваз тарс гайи, тербия гайи, и еке къиретдин роль къугъвай муаллим Гьажи Гашаров. Гьелбетда. Гьадан кьетӀен пай квани и кӀвалахнавай? Гьелбетда, гьелбетда, квайди я, Алихан стха. Гьажи муаллим чи халкьдиз къуллугъ авур, къуллугъзавай, чи халкьдин баркаллу рухвайрикай сад язва. Ада тунвай чи халкьдин эдебиятда, чи халкьдин тарихда гел деринди, кьетӀен гел тунвайди я. Ада вичин гьа жегьил уьмуьрни, гьа исятдани ада вичин уьмуьр халкьдиз къуллугъ авуниз серфзавай чи халкьдин сейли инсанрикай сад язва, профессор, филологиядин илимрин кандидат. Ада зи уьмуьрдан чӀехи чка кьунвайди я. Ада вичин уьмуьрдикай менфят къачуна, уьмуьрдин тежрибадикай менфят къачуна, заз гьамиша пак терех къалурзавай, зи гележегдихъ рикӀ кузвай инсанрикай сад язва Гьажи муаллим. ГьакӀ хьайила, заз мад сеферда лугьуз кӀанзава Гьажи муаллимдизни пара кьадар сагърай. Амма рикӀивайни чи эдебиятдихъ рикӀ кузвай, эдебиятдин пакагьан йикъахъ рикӀ кузвай халкьдин баркаллу рухвайрикай сад я. Заз адан ихтилатрай квада ма, адан рикӀ кузва инсандин. Бязибур жеда ма, лугьун са кӀанда, ийин са кӀанда, крар са жеда, гафар са жеда. А бязи инсанар авазва, ваз суьгьбет авурла, ваз гузвай тербия акурла, ваз аян жеда, ваз чир жеда, ваз ашкара жеда. Дугъриданни халкьдихъ рикӀ кузвай, чи халкьдин къайгъударар халкьдихъ алай аямдани авайди. ГьакӀ хьайила Гьажи муаллим пара хъсан, зурба кас я. Зун, вахт хьайила, физвайди ДГУ-диз, яни чи университет, Дагъустандин гьа муаллимдин кьилик, Гьажи муаллимдин. Гьада гьамиша заз ихтилат ийизвай, чун рахазвай кас я, чаз чун аквазвай ксар я. Ада вичин ктабарни гана, эхиримжи ктаб гана, ада лезги халкьдин жавагьиррин, шииратдин жавагьиррин хазина, да. Гьа хазина, гьа ктаб вич хазина я. Гьелбетда. Гьа ктабда авай кьван шаирар, адабур вири кӀел хъувунва, ада вири тупӀалай хъувунва, виридан аямдик, уьмуьрдикай кхьенва. Куьруь къайдаяр гана. Амма и уьмуьрдикай кхьин къайда ахпа ада шиирарни ганва. Хъсан лайихвай шиирар. Гьада вичин кьетӀен пай халкьдин, гьада еке роль къугъваз чи лезги халкьдин арада. Шумуд йис я гьада и Дагъустанда кӀвалахиз, университетда кӀвалахиз. Акъваз тавуна. Зур асир хьанва. Зур асир хьанва, 53-54 йис яна амуда гьам чи ана факультетда тарсар гуз. Гила шумуд аял, шумуд студент гьада гъиликай хкатнава, бес. Гьикьван тербия гайи. Къенин юкъуз гьи вуна кӀелун чкада, университетдин къене, чи лезгияр авани, жегьил рушар, гадаяр? Лезгияр, авайвал лагьайтӀа, са бязи маса миллетрив гекъигайла, алай аямда тӀимил я. ТӀимил? Вучиз? ГьикӀ лагьайтӀа, исятда чӀаларал, ваз чизва, стха, чӀалан месэла исятда гзаф тӀал алай месэла тирди. Адаз фикир гузмач. Бязи хуьрера кваз урусдал рахаз я кӀвал къене хьайи кас. Бязи инсанриз чӀалал, диде чӀалал рахаз регъуь жезва. Диде чӀалал рахаз регъуь жезва, вучиз жедайди я? Ам ягьсуз кӀвалах я. Регъуь жедай кар я. Заз шумуд светбе, зун са шумуд дуьшуьшдин ам хьана, шагьид хьана, гьа патал чи аниз, ватандиз хъфейла. Лезги чилел жуван лезгидин, жуван миллетдин векилдихъ галаз за гила урус чӀалал рахун тавуниз эверзавай туш. ГьикӀ лагьайтӀа, зиди ам я, жуван багъри миллетдин векилдихъ галаз вун диде чӀалал рахана кӀанда. Чи лезги чӀалал чун рахайтӀа хьайитӀа, маса кас рахадай туш. Чаз чи чӀал, эгер чаз хуш хьана кӀан, чаз кӀан хьана чи чӀал, чи чӀал масаз кӀан жедай туш. Бес маса миллетрин инсанар къвез чи чӀал ахтармишзава, чи чӀалан деринриз эвичӀзава, чи чӀалал рахаз кӀанзава, чи чӀал чириз кӀанзава. Бес жуван некӀедихъ галаз, жуван дидедин верцӀи некӀедихъ галаз атанвай диде чӀалал рахаз кӀан тахьун, диде чӀалал рахаз тахьун, им инсандиз айиб къведай, инсандал леке гъидай, намусдихъ хкӀадай кӀвалах я. Гьа ксар заз акуна кӀанда. ГьакӀ хьайила, стха, абур хъсан амалар туш. Гьелбетда, гьа и кӀвалах себеб язни язва чи филологиядин факультетдиз къвезвай ксарни кьит хьун. Гьа и кӀвалах себеб язва чӀалал рахадай, чӀалал машгъул жедай инсанарни тӀимил хьун. Гьа вири гьа инар къвезвай, стха. Ам мумкин алай аямдиз килигна, девирдиз килигна, вахтуниз килигна я жеди? Мумкин вахтуниз килигна, гьикӀ лагьайтӀа, чаз аквазва чӀалал машгъул ксарихъ галаз, ксариз ахьтин артух халкьдин патай чӀехи гьуьрметни авачирди. Аквазва чаз бизнесар авайбур, чпин алвердал машгъул ксариз халкьдин патай бязи инсанри чпин гьуьрметни ийизва, абур кӀан ийизва, кӀанз хьуй, дакӀанз хьайитӀани кӀанивал къалуриз алахъзава. ЧӀалал машгъул, чӀалал рахадай кас, а ятӀани ама вичиз я, ма лугьуда. Амма сад лагьайди, и мажибар школада кӀвалахзавай муаллимри тӀимил хьайила, абуруз кӀанзава, алахъзава, и авай кечирмиш, уьмуьр кечирмишиз хъсанвилихъ, гуьрчегвилихъ, иервилихъ. Гьаниз хьайила абур чӀалалди муаллимвилиз, а рекьиз физвач. Абур чавай хкечӀдай рекьелни, рахана чавай абур муьтӀуьгъар жеда, стха. Амма инал ихтилат физвай вакай. Вун гьикӀ и шаирвилин рекьиз эвичӀна? Шаирвилин рекьиз эвичӀна лагьайтӀа, авайвал лагьайтӀа, заз икӀ, ваз ачухдиз лугьун, стха. Чи халкьди чир хьун, гьикӀ хьайи кар я? Ачухдиз лугьун за ваз, стха, шаир, ихьтин, заз авайвал лагьайтӀа, заз икӀ шаир, шаир лугьуз кӀани гаф туш заз. Заз ихьтин, гьикӀ заз артух а гафуникай за менфят къачундай туш. За вичи гьакӀ шиирар кхьизвай кас лугьудайди ма за жувазни. Шаир, шаир лугьуз жуван, вуна ваз шаир лагьана кӀандач, ваз халкьди лагьана кӀанда, вун кӀелзавай ксари лагьана кӀанда. Ахпа, ну, шиирар кхьинал зун атайди я, саки, за мектебда кӀелдайла, 11 лагьай синифда кӀелдайла за, чаз муаллимди сочинение гана кхьидай жуван фикирар абур, «Зи рикӀ алай пеше». Ахпа, заз аквазва, чаз сифте яз атанвай тир лезги эдебиятдин тарсарни, ихьтин шаирар, абур ахтармишунар, гьабурун шиирар, жуваз ихьтин са ихьтин итиж авай ма, чириз кӀанзавай, кӀелиз кӀанзавай. Ахпа чаз сочинение гана муаллимди, «Зи рикӀ алай пеше» тӀвар алаз. Заз акваз жувахъ галаз кӀелзавай ярар-дустарини, сада пожарныйвал, сада муаллимвал, сада милициявал, сада шофёрвал кӀелна. Заз акваз сада шаирвал жез кӀанзава заз ма. Ахпа за кхьей тир, заз ма, за кхьена, заз шаирвал жез кӀанзава, за зи жуван ватан, жуван халкь, жуван махлукьатдин къайгъуйрикай, адан кьадар-кьисметдикай, адан къанажагъдикай за кхьида шиирар, жуван халкьна за машгьурда, ашкарида. Ахпа заз муаллимди лагьана, бес ана, Владик, ваз шиирар кхьиз кӀанзавани? Заз лагьана, за кхьиз кӀанзава. Жува тежриба авачир ма, жува ихьтин хъсан гъавурда авачир. Кхьиз кӀанзава, кхьихь шиир, кхьихь квална за килигда. Ахпа за кхьена, гьамни зулуз хьайи вахт тир, зи рикӀел ама, къвазва марф, марфад кьунва куьче, хъуьтӀуьн къаяр атанва челе, са вуч лагьана, зи рикӀел ама, са шиир кхьей тир. Ахпа гьам кхьиз амукьна, кхьиз амукьна, я за муаллимдиз къалуризни регъуь хьана заз кхьей шиир къалуриз. Ахпа са кьадар вахт алатайла, 2010 лагьай йисан, зи тамамдиз рикӀел ама, декабрдин эхирар тир. За Билбилдикай шиир кхьена. Сад лагьай шиир. Сад лагьай шиир. Ахпа гьам за тухвана, аниз къалур гана. Чи районда акъатзавай «Самурдин сес» газет авайди. Гьаниз газетдиз вугана за, редактор авачир, Желил Мурдалиев. Гьадав вугана за шиир, зи рикӀелай алатна шиир за вуганвайдини, ахпа саки са кьве варз алатайла февралдин 10-дани, 11-дани гьа нумрада акъатна зи шиир. КӀела Владик Батманов кхьена «Билбил» шиир. Зун экуьнахъ тарсариз къвезва, чи мектебда кӀелзавай гадади заз ракӀарал акъвазна, бес за, Владик, за ви шиир газетда ава. Зи фикирдани амачир. Ахпа заз вуч шиир, гьи газетда, бес «Билбил» шиир. Ахпа зи рикӀе хтана, ахпа килигайла акъатна за. Ахпа гьанлай акатна зак гьевес, кхьиз, чӀуриз, кхьиз, туькӀуьр хъийиз хьана. Гьана гьа шиир за куь фикирдиз гъин. Гьар са инсан я вал гьейран, чагъда ава вун гьализ девран. Акур лакъди дигай бустан, хкажда на ви сес, Билбил. Виринра ви ава тариф, куьтягь жезва гатфар, гьайиф. Тахьурай гьич ви ван зайиф, чи гуьгьуьлдин гьевес, Билбил. Гьикьван хьурай кьакьан тарцел, ша зи патав ацукь къуьнел. Вавди рахаз ширин мецел, кӀанзава зи рикӀиз, Билбил. Гьиниз физва лув гуз цавуз, туна багъда зун икӀ ялгъуз. Мугьман хьухь заз мани лугьуз, санал девран гьалин, Билбил. Не, сифте ктабдин тӀвар «Билбил» я, шиир, сифте шиир Билбилдикай хьун себеб яз тӀварни адаз гайитӀа «Билбил». Ваз алакъа шумуд ктаб ава шаирвилин? Исятда зи шиирар акъатна кьве ктаб ава. «Билбил» ктаб акъатна Кьасумхуьрел 2012 лагьай йисуз «Куьредин ярар» медениятдин типографияда. Ахпа гьадалай гуьгъуьнани гила саки са зур йис вилик гатуз «Чубарук» тӀвар алаз, и чи Арбен Къардашан регьбервилик кваз Дагъустандин гьукуматдин издательствода акъатна, «Чубарук» тӀвар алаз. Сагъ хьуй, стха. И ктабар, им кьвед ятӀани, пресада цӀийи ктабар, алукьзавай ктабар, къуй вакӀа ктабар, агъзурал ктабар хьуй, стха, вакай. Амин, я Аллагь. Чи лезги халкьдиз тарих авай, лезги халкьдиз еке гъейрат авай ахьтин шаир хьуй хьи, чна вал дамахдай вал, зи стха. Амин, я Аллагь. Гьелбетда, ви шиирал вучиз за мани лугьузва. А шиирдик лайих кьетӀен пай авайвиляй, лезги халкьдин чӀал хуьзвайвиляй, халкьдин тарих хкажзавиляй. Гьада заз аквазва хьи, идал хъсан гуьрчег мани къведа. Мани къведа, садавай гьакӀа мехъерин макьамар ягъун. Амма садавай зун кудай, халкьдик гьевес кудай макьамар. Гьанцикин за амайди хъувуна лезгинка, яни лезги къайдада, туьнт къайдада. Лезги халкьдин рикӀин кьасар михьи я, адан тарих шалбута хьиз рехи я. Лезги халкьдин рикӀин кьасар михьи я, адан тарих шалбута хьиз рехи я. Россия дуст тир, лезги халкь чӀехи я, чи лезгивал квадарин лезгияр. Россия дуст тир, лезги халкь чӀехи я, чи лезгивал квадарин лезгияр. Гьажи Давуд пайдах лезги рухвайрин, лезгивал хуьх весият чаз бубайрин. Гьа им терек рух чун кӀани архайрин, чи лезгивал квадарин лезгияр. Гьажи Давуд пайдах лезги рухвайрин, лезгивал хуьх весият чаз бубайрин. Гьа им терек рух чун кӀани архайрин, чи лезгивал квадарин лезгияр. Гьуьрметлу Владик стха, хабар кьан са суал, ви и темаяр, гьелбетда, заз аквазва, лирика гзаф ая. Амма ви рикӀ квел алаз? Заз авайвал лагьайтӀа, вуна хъсан суални гана, хъсан ихьтин бязи тамашачийризни ихьтин, тамашачийриз чпиз гузвай суални язва гьама. Мукьвал-мукьвал авайвал лагьайтӀа за жуьреба-жуьре темаяр кхьизва. Ихьтин яратмишзавай касдихъ, шиирар кхьизвай касдихъ, икӀа, кьифрехъ гьикьван тӀеквенар аватӀа чиле, гьакьван, гьахьтин темаярни шиирар кхьена кӀанда. Гьахьтин ада вичин шииратда ахьтин халкьдин тӀал-квал квай месэла къарагъарна кӀанда, халкьдин чпин рикӀяй лугьузва. Эгер пакана шиир кхьейла, я тахьайтӀа са масада кӀелайла, вуна дуьз лагьаначни, вуна зи рикӀяй лагьаначни лугьудайвал. За алай аямда физвай татугайвилерикай, алаш-булаш хьанвай дуьньядикай, чи халкьдин азиятдикай, чи халкьдин баркаллу рухвайрикай кхьизва, бязи шаиррикай хьана, ашукьрикай хьана, халкьдин тарихда чӀехи гел тунай инсанрикай кхьизва за, ахпа дидедикай мукьвал-мукьвал кхьизва за, муьгьуьббатдикай кхьизва, Ахпа... Муьгьуьббатдин, гьелбетда, ви алай вахтунда ви яшдиз килигна кхьизвай шиир я, шиирар я, вучиз лагьайтӀа ам ви вахт я. Я, не, муьгьуьббатдикай гаф кватайла, са кьве шиир кӀелин за. Буюр. Зи дакӀардал тех къизилгуьл. Шумуд югъ я зун хьиз тек яз, зи дакӀардал тех къизилгуьл, заз ам гана кӀанзавай хьи, шадар ийиз ярди гуьгьуьл. Амма рушан залум диде чи арада гьат хьана хьи, кӀани рушахъ зи рафтарвал уьмуьрлухди кьатӀ хьана хьи. Гьар сеферда цуьк акурла, карагиз яр вилерикай, заз йифериз ахвар амач, кӀвал хьанава чуьллерикай. За гьамиша хуьда кӀвалин, зи дакӀардал тех къизилгуьл, зун цуькведиз килигиз жед, кӀани рушахъ хьайила вил. Чин пад кӀаник хьурай чилин, гьич кьаз тахьай зи ярдин гъил. КӀани рушаз гуда лугьуз, гуз хьанач хьи тех къизилгуьл. Им муьгьуьббатдин, бекая, не мад хуьда рикӀе шиир. Гьеле чӀижни ацукь тавур, бахчадавай са цуьк я вун. Ваз фелекди ганва абур, гунагь хьи килиг тавун. На заз дердер гайитӀани, дуьнья са пад хьайитӀани, ваз ухшар къад хьайитӀани, зи рикӀяй гьич акъатдач вун, ви геляй физ галатдач зун. Заз хъвердик кваз акваз хьуй вун, завди ширин рахаз хьуй вун, зи далудихъ галаз хьуй вун, зи рикӀяй гьич акъатдач вун, ви геляй физ галатдач зун. Ви муьгьуьббат вири я заз, вун такур югъ мичӀи я заз. РикӀ тӀардай гаф лугьуч за ваз, зи рикӀяй гьич акъатдач вун, ви геляй физ галатдач зун. Азиз зи яр, ая сабур, хаз кӀан жемир ваз зи хатур. Югъ такурай заз вун такур, зи рикӀяй гьич акъатдач вун, ви геляй физ галатдач зун. Ибур муьгьуьббатдинбур. Мадни авазва алай аямда гьихьтин, ваз агъадихъ къейд авурвал, чи уьмуьрда жезвай татугайвилерикай, гьихьтин алаш-булаш хьанватӀа дуьнья, не, дегиш хьанватӀа алай шиир. Папа хьарак фу чразмач, эвелан хьиз гам хразмач. Кьеб эчӀягъдай свас аквазмач, дегиш хьанва дуьнья михьиз, адан крар женни эхиз. Къе ришветрихъ авач кьадар, пул гвачирдаз дуьнья я дар, фасикьрини ийиз кпӀар, дегиш хьанва дуьнья михьиз, адан крар женни эхиз. Катзава эл кӀвалахдикай, дуст кьунава ялтахдикай. Фекьи хьанва алчахдикай, дегиш хьанва дуьнья михьиз, адан крар женни эхиз. Лап акьуллу хьанва жегьил, залан кардал вегьизмач гъил. Маса гузва гъилевай чил, дегиш хьанва дуьнья михьиз, адан крар женни эхиз. Садбур къар акъудиз хъваз, садбур ава кьатӀар чӀугваз. Акъваз жени и кар акваз, дегиш хьанва дуьнья михьиз, адан крар женни эхиз. Э Владик, санал акъваз, ша жемир вун икьван рахаз. Вуч хьанватӀа чизвачни ваз, дегиш хьанва дуьнья михьиз, гьич регъуьвал амач чиниз. Не, им... Гьалал хьуй ваз, гьалал хьуй ваз. Сара, им алай аямдин, абурукай язни, маса шиир кӀел хъийизва сатирадикай. Аквазва вилералди, вуч аквазватӀа чаз вилералди девирда. Аквазамач малар, хипер яйлахда, гьич садани рикӀ амач са кӀвалахда. Гадайрини рушари хьиз дамахда, акъатзамач кьил дишидай эркекдай. Лугьузамач лазим хьайила акурди, кӀамачдай кьатӀ хъсан са кар авурди, виридаз кӀан я гьамиша гьазурди, дегьини зун катин лагьай и уьлкведа. ЧӀехи касдиз гьуьрмет-хатур хъийизмач, кимел, кӀвале са гьахъ суьгьбет ийизмач. ЧӀехидан гаф гъвечӀиди пус гьич физмач, къе зайифда кьаз хьи вич зирекдай. Накь гъай сусаз хан жез кӀан я утагъда, агь, и дуьнья физва терс аягъда. Ких шагь хьанва, билбилар лал я багъда, хъийизмач кар садан халкьдиз герекдай. КӀвалин къене канаб хуьзва жегьилри, вахт тахьанмаз сусар гъизва жегьилри, кьил чӀурзава интернетдин шикилри, крар пара хьана вичин гьелекдай. Ингье. Гьалал хьуй ваз. Не ихьтин эсерар авазва алай аямдин татугайвилерикай, татугайвилер русвагьзава, инсанрин нукьсанар негьзава, лянетзава. Ихьтинбурни хьана кӀанда чаз, чи уьмуьр хъсан хьун паталди. Алай аямдин лайихлу шаир я вун. Ваз ибур и къайдаяр, абурун ерияр, ваз абурун жуьреяр ваз вири аквазва. Жегьил рушари къайда, жегьил гадаяр гьикӀ аватӀа алай вахтунда, вири исятда алай вахтунда сад садахъ рахазвач. Алай аям. Амма вир авазва, яни килигайтӀа телефондин къене. Телефонра авазва, икӀ ма, вичи халкь паталди вичи чӀал, вич чӀал, де чӀалал рахайтӀа ийиз, вуна икӀ ийизва, вуна тӀакӀ ийизва, икӀ ийимир, тӀакӀ ийимир лугьузва. Чаз аквазва ма, я кӀвал завза, я кӀвал къене хьайиди. Вуна за гила за авунваз, за кӀвал за ийизвач. Вуна са вуштӀани ая, пака ахпа лагьана, икӀ ийимир, на тӀакӀ ийимир. ТахьайтӀа, бязибуру заз интернетрай суалда ма, я, а вуч тӀвар, валлагьи, лезги тӀвар эциг, тӀвар дегиш ая, заз я кӀвал къене хьайи ксар. Заз зи тӀвар зи диде-бубади ганвайди. Заз зи диде-бубадин гафунал гаф эцигдай ихтияр авай туш. Ихтияр аваз хьана заз эцигдай туш. Зун диде-бубадиз, зун хуьниз, зун арадал гъуниз, заз тербия гуниз зун вафалу хьана кӀанзавай, зун буржлузвайди. ГьакӀ хьайила са низ ятӀани кӀан тахьаналди за зи тӀвар дегишардай туш. Гьахьтинбур авазва. ИкӀ ая, утӀакӀ ая, муькуьд ая, им ийимир, утӀам ийимир, утӀакӀ лагь, и гаф лугьумир лугьудайбур аквазва. ГьакӀ хьайила, заз инал къейдиз кӀанзава, са бязибуруз жаваб яз ма, куь гунугдикай менфят къачуна, гьа суалдиз зи тӀварцӀи патахъайни ма. За лугьун авурди я, лугьун хъийидайди я, заз тӀвар дегишар лугьунни заз кӀанзавач теклифни. Зи тӀвар за, гьа тӀвар эцигна авурди я, гьа тӀвар алаз зун уьмуьр, за зи уьмуьр кечирмишдайди я. И кӀвалахдиз жейтӀани, за са шиир кхьейтӀа, гьа заз суал гузвай бязи инсанриз жаваб яз. Зи тӀварцӀикай шиир. Бязибуру суалда заз, Владик, им тӀвар яни лугьуз. Дегишра тӀвар бубад гай ваз, лугьуз дуьз рехъ жеда къалуз. Бязибуру заз тежиз, Вагьидарни эцигна зал. КӀанивиляй гьуьрмет ийиз, гъизвай паспорт дегишдай къал. Са касдикай рахадалди писни хъсан алцум ая. Гъейри инсан жакьвадалди тади квачиз фагьум ая. Лагь, тӀварцӀелай вуч аслу я, амукьдайди инсанвал я. ТӀвар инсандик квез далу я, кӀанзавайди хъсанвал я. Зун вердиш туш къиметар гуз, эцигнавай тӀварариз чи. Чахъ пакад югъ хьун паталди, къиметар гун крариз чи. Зи бубади гайи тӀвар заз, за дегишдач са чӀавузни. Уьмуьр гьалда гьа тӀвар алаз, гьам гваз фида зун сурузни. Пайгъамбаррин даим михьи, Мегьамед, Иса тӀварар алаз. Са бязибур жеда йифди, эрекьар хъваз, канаб чӀугваз. Владик тӀвар алатӀани зал, за хъуьруьнач касни жувал. Къимет чна крариз гана кӀан, тӀварариз ваъ. Гьахьтин кӀвалахар ава, стха. Имани чи алай аямдин са бязи нукьсанрикай. За икӀ има, стха, за ихьтин жуваз гайи меслятни кьабулзавайди ма гьамиша. За жуваз гайи, жува квай нукьсан къалурални зун гьамиша шад, зун шад инсанрикай язва. Амма заз кӀанзавай кьилди вуч я? Заз кӀанзавайди гузвай меслят, гузвай, къалурзавай дуьз пак тир рехъ вуна ери аваз, диб аваз къалурна кӀанда. ГьикӀ ятӀани хьуй лагьана, са вуч ятӀани лагьана ва амуна кӀандач. На, эгер шиирдикай лугьузватӀа, ва шиирдикай сифте хабар хьана кӀанда, ва шиирдин дуьз гъавурда кьуна кӀанда, ва шиирдин деринриз вижна кӀанда. Ахпа лагьана кӀанда: икӀ ая, икӀ ийимир, тӀам ийимир. Гила заз има ийимирдалай гаф туш, э? Заз ая, эгер зун рази я, зун шад я, зун гьамиша ачух я. Ну, за лугьузвай, заз лугьуз кӀанзавай фикир ам я хьи, чна ийизвай кӀвалах, гузвай гаф, зи фикир фагьумна кӀанда. Чна ийизвай кӀвалах тӀвараризни чун килигна кӀанда, крариз чун килигна кӀанда. Чна ада вуч ийиз килигна кӀанда. На икӀ ийимир, на муькуьди ийимир, утӀам ая, муькуьди ая лугьун дуьз туш. Гьуьрметлу шаир, заз вавай хабар кьаз кӀанзава. Чи лезги халкь патал, чи гележег патал вавай вуч лугьуз жеда чи гележегдиз, чи къвезвай несилриз? Чи гележегдиз, чи пакагьан йикъаз завай лугьуз жеда, заз лугьуз кӀанзава, жуван чӀал хуьн, жуван чӀалал рахун, жуван тарих дериндай чир авун, жуван эдебиятдин, медениятдин, харусенятдин векилар чир хьун, гьабурулай чешне къачуз чи гележегдиз фена кӀанда. Эгер, бубайри лугьудайвал, бубайри лугьуда ма, дувулар галачир тар алахьда лугьуда. Бес тарих, чӀал, меденият, им чи дувулар я. Эгер чаз абур чир тахьайтӀа, чун манкъуртриз элкъведача, чун вужар ятӀа чиз амукьдача. Бес чал чи бубайрилай атанвай тарих, чӀал чал гьикӀ агакьарнаватӀа, чун чи бубайрилай хъсан рахазва кьван. Бес пака чи веледарни, чи несилни хъсан рахун паталди, чнани агакьарна кӀанда гьабурал. Чалай хкатна кӀандач. Белки гележегда чи несилдик жеда ахьтин инсанар, пака чаз туьгьметда, чаз лянетда, бес квел агакьарна куь бубайри, бес куьне чал вучиз агакьарнач лугьуда. Бес гьакӀ атана, бес пака чаз ахьтин са суал гайитӀа, бес чна жаваб гана кӀандачни? Бес чаз ахьтин суал гайитӀа, чаз адакай регъуь жедачни? Чун жуван несилдиз чешне хьана кӀанзавайди я. Чна чи бубайрин тӀвар, бубайрин тарих чна абуруз агакьарна кӀанзавайди я. Гьам чи пак буржийрикай сад гьисабна кӀанзавайди я. ГьакӀ хьайила, стха, заз гьам лугьуз кӀанзава: жуван чӀал, жуван меденият, жуван тарих, жуван лезгивал хвена кӀанда чна. Жуван лезгивал, лезгивал хвена кӀанда. Лезгивал маса миллетдин векилдивай хуьз жедай туш, я адавай акар алакьни ийидай туш, я адаз кӀанни жедай туш. Гьа кӀвалах заз кӀанзавайди, гьа тӀалабун заз авайди. Гьуьрметлу жегьилар, ша чна жуван чӀал, жуван ватан, жуван бубайрин юрдариз чун вафалу жен, жуван диде чӀалал рахуниз чун, чаз садани кьамизвай туш, акси туш чун жуван чӀалал рахуниз, гена шадвалзавайди. Жуван, заз аквазва бязибур гъурбатда авай жуван миллетдин векилар, гьабуру ватандихъ цӀигел тирвал, абурун ватандин векилар, жуван миллетдин векилар акур, абуруз диде акур кьван шад жезва, валлагь, шад жезва. Жуван диде чӀалал абур гьикьван хъсан рахада. Бес жуван хайи чилел жуван диде чӀалал рахан тийиз хьайила, бес им айиб жедай кӀвалах тушни? Им рикӀихъ кьадай кӀвалах тушни? Им рикӀиз жува залан жедай кӀвалах тушни? Гьелбетда, гьа и кӀвалахал чун машгъул тежен, жуван диде чӀалал рахан, гьам заз кӀанзавайди, лугьуз кӀанзавайди. Ви чан сагърай, гьуьрметлу шаир, къе чи гунугдиз, чи каналдиз, ННТ каналдиз атай. Гьуьрметлу зи халкь, заз лугьуз кӀанзава жуван хайи халкьдиз, зи багъри халкьдиз. Квез и жегьил шаир Владик Батманов, квез акуртӀа мехъерик, мел-мехъерик, гьам концертра, гьам куьчеда, са чкадал акуртӀа, заз куьн атана а касдихъ галаз рахана кӀанзава. Куьн са гъил яна, а касдихъ еке къирет ава. Адаз Аллагьди шаирвилин пай, и кьетӀен пай ганва. ГьакӀни акьуллу инсан я, хъсан, лайих авай, къени, вичин диде-бубадиз лайих авай бала я. Заз куьн гьа касдихъ галаз рахана кӀанзава. Квез аквада хьи, жуван хайи чӀал квез кӀан жеда гьа касдиз килигна. Къенин юкъуз гьам хьиз михьиз рахазвай жегьилар заз жагъизвач. Абурун кьадар акьван тӀимил я. Вун садахъ галаз рахадайла, а кас гьасятда рахазва, урус чӀалал рахазва, муькуь чӀаларалди. Яни жуван хайи чӀалал рахазвач. И жегьилрикай за гьа кьетӀен роль ваз гуз жеда, вучиз лагьайтӀа вун хайи чӀалал михьиз рахазва. Гьам ви къуват я, ви акьул, стха. Къуй ваз Аллагьди чан сагъвал гуй. Ви диде-буба и дуьньяда яшамиш хьуй, вун шадар ийидайвал. Вуна чи лезги халкь шадар ая ви кхьинралди, ви шиирралди, ви ктабралди. Гьуьрметлу зи халкь, куь чан сагърай, чи каналдиз килиг ая. Амма ихьтин шаирар, ихьтин гуьзел ксар чна чи каналдиз эверзава. ННТ канал чна лезги халкьдин гунуг чна артухарда. Куь чан сагърай, гьелелиг, сагъ хьуй. Имид кӀвале неъ, халудин кӀвале ксус.